فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Кетген дерсибизде айтхан эдик Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, сирасындан. Ол Хайбарда чууутланы башчылары джыйылыб, Меккагъа барыб, къурайшитлеге, аланы ёрге тургъузтуб, Мухаммадны, муслиманланы артларын этерге керекди деб, аны ызындан Гъатафан племягъа барыб, Кинана, Тухама, ол бир тукъумлагъа барыб, барын да джыйыб, къайдан, ол бир немелеге барсала, была бары да хо дегелле, была бары да унагъалла, сиз а уа деб айтсала да, ариу-ариу алай айтыб, бир кюннге оноу этиб, Шауал айны ал джанында, ма бу кюннге Ухудну къатында, узакъ болмай бир джерде тюбеширге деб, ма ол болгъан племяладан аскерле оноу этген этелле, тюбеширге деб алайда. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол тахсачыларын ийиб, анда-мында айланыб тургъалла, ол хапарны билиб келиб, Файгъамбаргъа айтхан этелле. Файгъамбаргъа айтсала, Файгъамбар сахабаларын джыйыб, оноу этиб, айтханыбызча, алайда Салман аль-Фариси: «Эй Аллахны келечиси, бизни заманыбызда ол Персияда быллай зат болгъаны болса, уллу чунгур къазыб, аскерни алай къоруулаб, алай тыйгъалла», — десе, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол оноуун джаратыб, чунгурну къазыб башлайла. Чунгурну къайда къазалла? Биз Мединагъа къарасакъ, Мединаны ол кюн чыкъгъан джаны бла ол кюн батхан джанында таулалла. Алайтын аскер келеллик тюлдю. Къыбла джанында къаяла, ташла, терекле, алайтын да бир адам, эки адам кючден барса да, алайтын да аскер келеллик тюлдю. Аскерни кёбюсюню келгени шимал джанындан болгъанды. Мединагъа да джол алайтын болгъанды, джюрюгелле да шимал джанындан алай киргелле, ачыкъ джер болгъанды. Ма алайда узунлугъу 5 километр бла джарым болгъанды. Хазна къалмай 6 километрге джетгенди ма ол ачыкъ джер. Ма ол 6 километрни узунлугъуна ровну, чунгурну къазгъан этгелле. Орусча айтсакъ, средний ширинасы 4 метр бла джарым болгъанды. Бир-бир джерледе 4 метр болгъанды, бир-бир джерледе 5 болгъанды, 5-ден кёбюрек да болгъанды. Аллай кенг немени къазгъан этгелле. Теренлиги 3 метр бла джарым болгъанды. Средний теренлиги 3 метр бла джарым болгъанды. Ма ол 5 километр бла джарымны, ма ол мазаллы, ма ол немени, чунгурну къазыб чыкъгъан этгелле. Теренлиги 3 бла джарым, кенглиги 4 бла джарым, узунлугъу 5 километрден артыкъ, почти кёб хазна къалмай, 6 километр. Ма аллай узун немени къазыб чыкъгъан этгелле. Ишлеген сахабаланы санлары 1000-ден артыкъ болгъанды. Аллахны келечиси юлешиб, ма бу 10 адам ма быллай бир джерни къазасыз, ма бу 10 адам ма быллай бир джерни къазасыз деб, тохтаусуз эртден намаздан башлаб, джассыгъа дери, джассыдан сора да къазыб тургъалла. Эки ыйыкъдан артыкъ къазгъалла. Эки ыйыкъдан артыкъ къазгъалла. Къазгъанлары къачан болгъанды? Къыш сууукъда. Къышда болгъанды, сууукъда болгъанды, аш аз. Бухариде, Муслимде хадисде келелле да, аллай кюнле болгъалла, дейди, эртденден ингирге дери бир деб бир зат ашамагъанбыз деб. Сахабала сууукъдан тарыкъгъалла, ачдан тарыкъгъалла. Кюнлерини биринде айтхалла да: «Эй Аллахны келечиси, ачдан къарынларыбызгъа таш...» Къарынларына ташны салыб, таш байлаб, алай ишлегелле. Сора Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, ачыб кёргюзтген этгенди. Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, эки ташны байлаб тургъанды ачдан. Былайда Аллаху Тагъаланы аятлары, ол чудесалары, талайлары болгъан этгенди. Кюнлени биринде сорсагъыз, къаллай бир баргъанды деб, 24 кюнню баргъанды. Ма къурейшитле келгелле, уллу чунгурну кёргелле, ётерге кюрешгелле, ёталмагъалла. Уруш къалай болгъанды? Урушну аллы бла бир юч аятны айтайым. Ол къазгъан сагъатда, ол къышхыда, сууукъда къазгъан сагъатда Джабир ибн Абдилла деб сахаба болгъанды. Аны юй бийчеси кюнлени биринде асыры неме этгенден, къыйналгъандан бир эки уучу бла бир арпаны бишириб, сора бир къозулары болгъанды, ол къозуларын да кесиб, ол да бир семиз къозу болмагъанды. Ол къозуну кесиб, аны да бишириб, не этчиги бар эсе да, сора эрине айтхан этед: «Бар да, Файгъамбарны да эки-юч адамын да джашыртын, киши билмегенлей, бир айт да, бери чакъыр да бир кел», — дейди. Хоть ала ашарла аны, ол да кёбге джетерик тюлдю деб. Сора Джабир келиб айтса: «Ай, Аллахны келечиси, бир эки-юч адамны да ал да, юй бийчем былай да былай, бир ууч арпа бла бир къозу неме этгенди да», — десе, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, айтад: «Эй мухаджирле, эй ансарла, ашаргъа барабыз, келигиз», — дейд. 1000-ден артыкъ барла джамагъат ишлей тургъан. Сора Джабир ибн Абдилла айтады: «Джашауумда, — дейди, — джашагъанлы бери андан бек уялгъан заманым болмагъанды, — дейд, — мени. Ол кюнден бек уялмагъанма», — дейди. «1000-ден артыкъ адам келелле бир ууч арпагъа, бир арыкъ къозугъа». Сора келед да, юй бийчесине киред да айтад: «Былай да былай айтдым да мен, — дейд. — Сора Аллахны келечиси, бютеу болгъан адамны чакъырыб, бары да келе туралла, ол ишлей тургъанла», — дейди. Алай айтса: «Сен Аллахны келечисине айтханменг къаллай бир ашынг болгъанын бизни?» — дейд. «Хо, айтхан эм», — дейд. «Ол сагъатда къыйналма, Аллах иги биледи, ол ишни этерикди, къыйналма», — дейд да, киред да, сора башлары бай джабыкъ болуб тургъанды. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолларын ары уруб, хар бирине ол немеден, бишген арпадан да салыб, этден да сындырыб бериб баргъан этеди. Сиз кёргюн, 1000-ден артыкъ адам бары да, ма ол сауутну ичинде болгъандан, башы джабыкъды да, ма ол сауутну ичинде болгъандан, барына да юлюш джетиб, бары да ол немеден да, ол ашдан тойгъан этелле. Ол ашдан тоюб кетген этелле. Башха кюнлени биринде Нуъман ибн Баширни эгечи талай бир финикле алыб бара тургъанды. Къайдам, къарнашыма, атама, бир ол джууукъларыма бир зат болду деб. Сора Аллахны келечиси кёрюб къояд да соргъан этед: «Эй, неме, эгеч, къайры бараса?» — десе, «Ма былай да былай, бир кесек финикчигим бар эди. Немеге алыб бара турама», — десе, бай кийимин бир немесин джаяд да, былай абасын. Сора: «Аны юсюне къуй», — дейди. Сора аны юсюне къуюлад, и къуюлса, ол тиширыуда болгъандан эсе кёб болад алайда. Сора чакъыргъан этед опять бу немелени: «Келигиз, финикле алыгъыз», — деб. И адамла келиб, финикле алыб, финикле алыб барыб туралла, бары да ол кесине тоярча бир, алайда ол кучка аз болмайды. Сора болгъан адам ол финикледен тоюб, финиклени алыб чыкъгъандан сора алай бошалады ол немеси, кучкасы. Аны ызында кюнлени биринде бир кеслери да, сиз алай ангыламагъыз, алайда Мединаны, неме, ол 5 километр бла джарымны къазгъан сагъатда къуру къумну къазгъалла деб. Ташлары да болгъанды, уллу ташлары да болгъанды, ташланы сындырыб, ууалтыб, алай чыгъарыб баргъалла. Сора аллай бир уллу ташха тюбейле да, джукъ этелмейле. Эки-юч чёгючлерин сындыралла, ол ташны джарабыз деб. Сора Файгъамбарны чакъыралла да, Аллахны саламы болсун анга, бисмилла деб ургъаны бла, дейди, ма ол таш ма алай къум болуб къуюлгъан этеди. Ол да Аллаху Тааланы аятларындан бир аятыды. Дагъыда башха кюнлени биринде энтда аллай бир уллу таш болад да, анда уруб сындыралмасала, Аллахны келечисин чакъыралла. Аллахны келечиси да биргелерине ишлеб тургъанды алайда. Только, айтханымча, бёлюннгелле да, бу кусогунда бу, бу кусогунда бу, бу кусогунда бу. Сора бир затны неме этелмеселе, барыб, Мухаммадны алыб келиб, ол къараб, ол неме этгенди. Ол проблеманы решать. Сора чакъыралла да, сора бисмиллях деб биринчи кере ургъанлай, ол ташны ючден бири тюшед. Ючден бири тюшсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтад: «Шамны ачхычлары кёрюндю меннге, Шам ачылды», — дейди. То есть магъанасы, Шамны да хорларыкъбыз, Шамны да аллыкъбыз деген магъанада. Сора энтда бир кере урса, ташны ол бир ючюсюнден бири тюшед да, Персияны ачхычын кёрдюм, Персияны да ачарыкъбыз деб, алай айтад. Сора ючюнчю кере урса, бисмилла деб, ол таш къалгъаны да чачылыб, айтады: «Йеменни да кёрдюм, Санъаны ачхычларын кёрдюм», — деб, Йеменни да неме этерикбиз деб, ол магъанада айтхан этед. Алай этиб, айтханымча, Шаууалны ал джанына уллу аскер, 10 мингден артыкъ къурайшитле, араблыла барысы да джыйылыб келген этелле. Мекканы аллына, ол шимал джанындан келген этелле. Сиз ангыларча, ёмюрде араблыла ол кюннге дери бир иннетли болуб, бир адамгъа бойсунуб, ма алай къазауат этерге келмегелле. Келелле, ол уллу немени, къазылыб тургъан чунгурну кёрелле, сора сейирсиннген да этелле, не этерге да билмейле, и алайда акъырын-акъырын неме этиб башлайла. Бир-бир джерлерин ары, орусча айтсакъ, засыпать этерге кюрешелле, бир-бир джерледен атлары бла чынгаргъа кюрешелле. Ма келгенден башлаб, 24 кюнню турлукъла алайда. Эртден намаздан башлаб, ингирге дери бир затла этиб кюрешелле. Ма алай ол 10 минг аскер, ол 5 километр, 6 километр узунлугъуна сюелиб, ол хар адам кесини джеринде прорываться этерге кюрешген этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаларын хар бирин керекли джерлеге салыб, 200 сахабаны, бир кесегин кюн чыкъгъан джанына, бир кесегин кюн батхан джанына, бир кесегин къыбла джанына ашырыб, андан-мундан бирем-бирем бу тахсачыла зат бир кириб къалмасынла деб, 200 адамны арт джанын къорууларча, арт джанына ашырыб, ол кёбюсюн аскерни ол немени сакълагъан этелле. Джууукъ келгенлеге садакъладан атыб, бери ётелгенлеге уруш этиб, алай къазауат баргъан этеди. Къазауатны бир кюнлерини биринде немелени эм джигитлери, къурейшлени эм джигитлери, аланы ичинде айтылыб тургъан Амр ибн Абдулвуд деб болгъан этгенди. Эм джигитлерини бири, атны юсюнде къазауат этгенлеге тенг болмагъанды къурейшлени ичинде анга киши. Аллай кючлю къазауат этген этгенди. Аны юсюнде назмула зат джазылыб туралла. Сора ол, аны биргесине Икрима, Абу Джахилни джашы, аны биргесине Даррар, аны биргесине да биреулен, тёртеулен, бешеулен болуб, атла бла бир кесек засыпать этген джерчиклерини Неме этиб, ол чынгаб бер джанына ётген этелле. Бер джанына ётселе, аны кёрюб, Али радыяллаху анху талай муслиманлыны да алыб, алларына чабхан этеди. Алларына чабсала, ол Амр деген атындан да тюшюб, атыны бойнун да тартыб, аллына атлагъан этеди. «Бар эсе, муслиманла, сизни ичигизде меннге джангыз кеси болуб, мени аллыма келиб уруш этерик, чыгъыгъыз», — дейди. Бир кере айтады алай, экинчи кере айтады алай, сора Али радыяллаху анху аллына барады да, Али бла сермешелле. Али бла сермешелле, кёб бармагъанлай уруш, Али радыяллаху анху аны хорлагъан этеди. Аны хорласа, о бир джёнгерлери къачыб кетелле. Кими атын атыб къачады, кими копьёсун, къамасын атыб, ол чунгургъа тюшюб, чунгурдан ары чыгъыб кетген этелле. Андан сора да кюрешгелле талай кере, алай этиб, ну, бир кере да неме эталмагъалла. Сиз ангыларча, бютеу ол 24 кюнню ичинде ёлген адамла муслиманла болуб алтаулан ауушхалла. Мушрикле болуб онаулан ауушхалла. А къазауат эртденден ингирге дери къызыуу тохтамагъанды. Аллай кюнле богъалла, ма хадиследе келеди да, Омар айтады бир кюн, кюн батхандан сора: «Эй Аллахны келечиси, мен энтда экиндими этерге заман табмагъанма, бир не этеме?» — десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бери къараб айтады: «Эй Умар, мен да этмегенме экиндими», — деб, экиси да абдез алыб, Файгъамбар да, Омар да экиндини да къылыб, аны ызындан ашхамны къылгъан этгелле, ашхамны уахтысында. Аллай кюн богъанды, ма хадиследе келеди, асыры къызыуда тургъандан, ма эртденден ингирге дери не суу ашаргъа, не намаз этерге, не абдез алыргъа заманлары болмайын, богъан намазларын да джассыдан сора къылгъан этгелле. Ол кюн айтханды да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуа этгенди да: «Аллаху Тагъала сизни юйлеригизни да, къабырларыгъызны да отдан толтурсун, сиз бизни намазладан тыйгъаныгъызча», — деб. Алай эте тургъанлай, кюнлени биринде Абу Суфьян немеге айтхан этеди, Хай ибн Ахтабха, ол чуут делегацияны башчысы, ол къурейшлеге затха барыб айланнган: «Энди биз, кёресе, не болуб тургъаныбыз былайда, бу чунгурдан ёталмайын. Бар да, эки племя, билгенсиз да, кетгелле Мединадан чыгъыб, ол ючюнчю племя, Бану Къурайза. Бар да алагъа айт, ала алайда Мединада туралла, къыбла джанында. 1000-ден артыкъ аскерчиси барды. Бар да алагъа айт да, бизге билек болсунла да, ичлеринден, сыртларындан урсунла муслиманланы», — деб. Сора Хай ибн Ахтаб барады, Каъб ибн Асад деб богъанды чуутлуланы башчылары Бану Къурайзада. Анга барады да, эшигин къагъады: «Мен келгенме», — деб. Эшикни да ачмайды ол адам. «Не богъан, тынчлыкъмыса?» — дейди. «Да мен, — дейди, — 10 000 араблыны джыйыб келгенме, — дейди. — Эм уллу хорламгъа, эм уллу къууанчха, эм уллу гъыйыт этиллик джумушха джыйыб келгенме, — дейди, — мен 10 000 араблыны къазауат бла. Энди сени болушлугъунг керекди, артларындан урурча», — десе, ол адам эшиклерин да ачмайды да: «Кет, бар былайдан, — дейди. — Эм уллу къыйынлыкъны, эм уллу ёлюмню алыб келгенсе сен меннге, мен сеннге эшикни ачарыкъ тюлме, ары кет», — десе, айтады: «Сен да, мен да бир динде, сен да, мен да», — джууукълугъубузну затын да санаб: «Ары бир ач, ушагъым барды, джаратсанг неме этерсе, джаратмасанг къоярса», — деб, ол Каъб деген эшикни ачыб, кириб, ушакъ этиб, узун эм арты ол адамны унатады. Ол адамгъа алай айтады: «Мен Аллах бла ант этеме», — дейди. Ол Каъб деген алай айтады: «Ма бусагъатлай хорлаялмай къалгъанлары болса, — дейди, — Къурейшле Меккада джашайла. Гъатафан, къалгъан тукъумла Надждде туралла, — дейди. — Ала юйлерине кетдиле, мен былайда была бла хоншуда турама, — дейди. — Ала кетселе, бери айланыб меннге ургъан этерикле. Сен аны ангылаймыса?» — десе, бу айтады: «Алай болгъаны болса, — дейди, — мен Аллах бла ант этеме, сени бла биргелей ма бу къалагъа кириб, ма не зат боллукъ болса да, сеннге билек болуб, сени бла ма бу къалада къалыма», — десе, хоу дейди да, адамларын, аскерин къазауатха хазырлаб башлагъан этеди. Къазауатха хазырлаб башлайды. Сора бир талай адамларын, Файгъамбар алейхиссалату уассалам тиширыуланы, сабийлени къалалагъа джыйгъан этгенди. Бу къалалагъа быллай бир тиширыу сыйына эсе, аллай бир тиширыуну, сабийни, былай орамда затда айланмазча, не болад, не къалад, къалалада тургъалла. Сора бу чуутлула, джокъду, алларында препятствие джокъду. Ол къараучула, къараулла туралла тёрт джанындан да былай немени тутуб, а Мединаны ичинде киши джокъду, тиширыу, сабий болмаса, къартла болмасала. Сора ашырад да былай, хар бир къалалагъа бир къарагъыз, къалаланы сакълагъан киши бармыды деб. Сора чуутлуланы бири аллай бир къалаланы бирини къатында бара тургъанлай, Сафия, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам атасыны эгечи, кёрюб къояд. Кёрюб къояд да Хасаннга айтад. Хасан джылы келген бир поэт богъанды. «Эй, Хасан, бу адам тахсачы болуб келиб турады, хар нени тинте. Муну тюшюб ёлтюрмесенг боллукъ тюлдю, бу барыб чуутлулагъа хапар айтса, былайда эркишиле болмагъан. Бизни неме этерикле была, муслиманланы да, ол муслиманла да тыйыб туралла, кюн сайын алайда туралла. Бери келирча тюлле, артларына къарарча тюлле. Кючден тутуб туралла алайда ол немени, чекни». Сора алай айтса, Хасан айтад: «Эй, Сафия, сен билесе, — дейд, — мени, ёмюрюмде къолума не къама алмагъанма, не садакъ алмагъанма, мен бу затны эте билмейме», — десе, Сафия кеси немени, ол кольчуга кийиб, тюшюб барыб, сыртындан бери, бетинден тюл, сырт джанындан ол чуутлуну уруб, башын кесген этед. Башын кесед да, ызына къалагъа минед. Сора о бир тахсачылары чуутлуланы къараб келиб, муну кёрселе, ангылайла, былайда эркишиле барла деб, аллай сагъыш этелле да, ол тиширыула тургъан къалаланы къатындан кетиб къалалла. Ала кетелле, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам хапар джетеди. Чууутлула хыянат этгелле деб сыртыбыздан. Чууутлула хыянат этген бла къалмайын, акъыртын-акъыртын Къурейшле келген сагъатда аллай бир кюнню асад этиб турлукъбуз деб акъылларында болмагъан. Анга кёре не аллай бир суу алмагъалла, не аллай бир аш алмагъалла. Сора чууутлула мындан ашларын да, сууларын да акъыртын-акъыртын ётдюрюб тургъалла, Къурейшлеге аш болурча. Файгъамбар алейхиссалату уассалам буланы хыянат этгенлерин эшитед да, Саад ибн Муазны, Саад ибн Убаданы, Абдулла ибн Рауаханы ашыргъан этеди. Энтда тёртюнчюню да къошуб, барыгъыз да, къарагъыз да, бир келигиз. Керти да чууутлула хыянат этгенмилле, огъесе энтда аманатларына толу болуб турамылла деб. Хыянат этген эселе, кишиге билдирмегиз, дейди. А если ол антларына толу эселе, миллет эшитиб тургъанлай айтырсыз, антларына толула деб. Алай тюл эсе, джашыртын кесиме айтырсыз хапарын деб. Сора барыб къарасала, алайгъа къара, чууутлула Файгъамбаргъа да аман айта, диннге да аман айта, къамаларын билей, полностью снаряжениела, къазауатха хазырлана туралла. Алай болгъанлай келелле, Файгъамбаргъа хапар айталла, ол хапар джайылады. Хапар джайылса, къоркъуу киред, кёб муслиманны джюрегине къоркъуу киред. Аллаху Тагъала Къуранда, Ахзаб деген бу къазауатны юсю бла сура да тюшюб турады. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر», — деб, «ويظنون بالله الظنونا». Сизге келди, дейди, ну, бу къыйынлыкъ келди, дейди, сизге башыгъыздан да, тюбюгюзден да, кёзлеригиз да, дейди, ары-бери чабыб башлады, джюреклеригиз да бери бойнугъузгъа джетди, дейди. Ичигизде кёбле барла, дейди, Аллаху Тагъаланы юсюнден терс сагъыш этгенле, деб. Ичинде тургъан мунафикъле да бир джанда къалмадыла. Алларындан аскер, артларындан чууутлула, ичинде мунафикъле. Сора къычырыкъ-сыйыт этиб башладыла муслиманланы ичинде. Не затла элле тюнене-бирси кюн бу хапарла, биз бара-баргъанда Шамны да хорларыкъбыз, Персияны да хорларыкъбыз, Йеменни да хорларыкъбыз деб, къайдан хорларыкъбыз, эки джанындан теблениб къуруй турабыз деб, алай айталла. Бир немелери айталла, бизни юйлерибиз ауратды. Биз былайда къазауат эте тургъанлыкъгъа, чууутлула артыбыздан кириб, эм биринчи юйлерибизни неметирикле десе, Аллаху Тагъала аны юсюнден да айтады: «والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا», — деб. Джюреклеринде ауруулары болгъанла айталла, дейди, Аллаху Тагъала бизге хорланнганны буюргъан болурму деп. Сора адамланы ичинде аллай айтханла барла, дейди. Эй, къайтыгъыз ызыгъызгъа, юйлеригизни сакълагъыз, юйлеригиз аурат болуп турады, бусагъат юйлеригизге чабарыкъла деп. «وإن يريدون إلا فرارا», дейди да, ала излей элле, дейди, ол къазауатдан къачаргъа, адамланы да ол къазауатдан бурургъа. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай болгъанда, немеге айтхан этеди. Саад ибн Муаз бла Саад ибн Убаданы чакъыргъан этеди. И экиси бла оноулашыргъа излейди. Ма алайда Гъатафан 6000 аскер алып келгенди. Къурайшитле 4000 аскерден артыкъ алып келгенле. Ма бу Гъатафаннга, дейди, ол Саад ибн Муаз бла Саад ибн Убадагъа айтады. Ма бу 6000-нге, дейди, Мединаны рысхысындан ючден бирин берсек, бурулуп кетер болурмулла, къалай дейсиз, берип, айтып кёрмек, дейди, буланы тамадаларына, къартларына, башчыларына, Мединаны рысхысын ючден бирден берейик да, дейди. Ол 6000 кетсе, былайда 4000 къаллыкъды, артыбызда да чууутлула 1000, тынчыракъ боллукъ болурму десе, Саад ибн Муаз айтат, радыяллаху анху, эй Аллахны келечиси, дейди, биз бу Гъатафанчыла бла джахилия заманда да уруш этип тургъан эдик, дейди. Не то что Мединаны ючден бирин, финикни сюегин да алалмагъалла бизден бла, къарыулары бла. Разы эсенг, бир зат да бермейин, барлыгъыбызча до конца барайыкъ деп, алай айтат. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къууанады ол сёзлерине. Эм къыйын алагъа тийип турады да, аланы джерлеринде, аланы юйлеринде элле. Аны ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассалам хорламны ийсе, не адам сакъламагъан, не адам билмеген бир джерден келген этеди. Бу Гъатафан племяны ичинде бир адам, джылы келген, бай, сыйы болгъан бир адам динни алып тургъан. Ол адам джашыртын ётюп бери Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам келет да айтат, эй Аллахны келечиси, мен динни алып турама. Бир деп бир адам билмейт, дейди, аны. Буюр меннге бир зат. Не зат айтсанг да этелликме, киши билмейт динни алгъанымы. Ары джанына да кирелликме, бери джанына, чууутлулагъа да кирелликме, ала бла да союзум болуп тургъан, сатыу-алыу болуп тургъан, мени бир да таныйла башчылары десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтат, этеллик эсенг, орталарын бир буз, дейди. Кёрейим, дейди да, барады. Чууутлулагъа барат да, тамадаларына айтат. Ол Хай ибн Ахтабха, ол тамадаларын да джыйып айтады. Билемисиз, дейди. Сиз мени таныйсыз кёп джылланы, мен сизни таныйма кёп джылланы. Сиз, дейди, ма бусагъатда Мухаммад бла, неме, договорун да бузуп, былагъа болушургъа излейсиз, дейди. А хорлаялмай къалгъаны болса, дейди, Меккачыла Меккагъа къайтырыкъла. Гъатафанчыла Недждге къайтырыкъла. Хар бири юйюне къайтырыкъ да, сиз ма былайда къаллыкъсыз да. И Мухаммад аскери сизни теплеген этерикди. Мени сизге насихатым, дейди, къурейшитледен, гъатафанчыладан залог алыгъыз, дейди. Ол къартларын, байларын, ол огъурлу адамларындан бир талай адамны кесигизге залоггъа алыгъыз, дейди. Чтоб ала тамбласына къачып кетмезча, бери бурулуп, ашлары бошалгъанлай, къарыулары неметгенлей, арыгъанлай. Алай айтса, къууаналла: кесибиз да сагъыш этип тура эдик, была кетип къалсала, не боллукъду деп. Яман иги оноуду бу, керти да бир айтайыкъ алай, дейди. Алай айтып, быладан чыгъып кетип, къурейшитлеге барат. Къурейшитлеге барат да, сиз мени таныйсыз, мен сизни таныйма, кесини тукъумуна да айтат, Гъатафаннга, барыгъыз да билесиз мени. Мен андан келе турама, дейди, Медина джанындан. Орталары иги болгъанды, дейди, чууутлула бла Мухаммадны. Ол бузгъан договорларын, Мухаммадха барып, Мухаммад бла сёлешип, ызына джарашдыргъалла, дейди. Аны доказательствосу не затды, билемисиз, дейди. Сакълай, чууутлула келип сизден залог аллыкъла да, дейди. Ол къартларыгъызны, байларыгъызны. Сора, дейди, кеслерине къоймай, элтип Мухаммадха берликле. Ол договор тутуп тургъанын, действительный болгъанын кёргюзтюр ючюн, дейди. Ол адамланы Мухаммадха берликле. Не этсегиз да былагъа, тилеселе сизден, ол немени берип къоймагъыз, деп алай айтат. Алай айтханлай письмо келет немеге, чууутлуладан: «Былай да былай, биз сизни бла бирлешип, Мухаммадха неме этдик. Бизге ма бу, ма бу адамланы залоггъа бир беригиз. Сиз къачып кетсегиз, биз былайда джангыз кесибиз къалып кетерикбиз», — десе, была къууаналла. Кёрдюнгмю муну, бу адам бизге, Нугъейм ибн Масъуд болгъанды аты, бу адам бизге келип бу затны айтмаса, биз быланы да берип, неме этип къоярыкъ, кёрейим, дейт да, ызларына айталла: биз сизге джукъ да берлик тюлбюз. Не да къазауат этесиз биз бла, не да этмейсиз деп, аллай джууап берген этелле къурейшитле да, Гъатафан да. Алай джууап берселе, была къоркъалла. Была къоркъгъан этелле. И уже ол аскери чабарыкъ джеринде чабмайд джукъгъа да. Мединачыла, къурейшлиле бизге хыянат этдиле деб. Аны ызындан Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуа этеди. «Аллахумма мунзилал китаб, сариъал хисаб, ихзимил ахзаб, Аллахумма хзимхум ва залзилхум», — деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуа этеди да. Сора ма была, ма быллай бу чууутла бла къурейшли ма быллай бир неме этгенден сора, экинчи кюнде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуа этгенден сора, ол кечеси бла джел келген этед. Бир да уллу сууукъ джел кёлтюрюлед. Ол палаткаларын баш тёбен этед, ашларын, кастрюляларын, болгъанларын баш тёбен этиб, сора эртденбласына кёб заманны тохтамай турад ол джел. Сора экинчи кюнде уже чыдаялмай ол сууукъну, ол джелни, Абу Суфьян да, башчылары да, бары да буйрукъ бериб, 24 кюн тургъандан сора ма алайда ызларына кетиб башлагъан этелле. Ызларына кетиб башлайла, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сахабаланы бирин ашырады: бар да бир къара, кетдилеми, огъесе бир кесек барыб тохтагъанмы этгелле деб. Ол сахабаланы бири барыб къараб, и келед Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам немени алыб, хапарны алыб келиб, къууанч хапарны: «Угъай, угъай, барысы да джыйылыб кетдиле, бирер джерине чачылгъанды аскер», — деселе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол сагъатда айтханды да: «Ал-ана нагъзухум ва ла ягъзуна», — деб. «Энди мындан ары биз алагъа къазауат этиб барлыкъбыз, ала уа бизге къазауат бла келеллик тюлле», — деб. Ол кюнден сора керти да къурейшлиле уже алай джыйылалмагъалла. Бир кере джыйылгъалла, бир адамча уруб кёргелле Мединагъа келиб, Аллаху Тагъала алагъа хорлам бермегенди. Экинчи кюн, кюн орта намазгъа, муслиманла бары да ол немеден, ол ровдан бери къайтыб, Мединагъа келселе, Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам Джабраил келед аскер бла. Сен сауутну саламы тураса, Аллаху Тагъала бермегенди эркинлик сауутну салыргъа, муслиманлагъа да айт да, ол чууутлулагъа, Бану Къурайзагъа тебирегиз деб. Сора Файгъамбар чыгъыб, муслиманланы чакъырыб айтад: «Аллаху Тагъала буйрукъ беред, сауутугъузну салмагъыз, Бану Къурайзагъа тебирейбиз къазауат бла», — деб. Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай этиб, ингирге 3000, хазна къалмай 3000 муслиман адам аскер келиб, ол Бану Къурайзаны, ол немени, къалаларын тёгерекге алыб, алайда осада этген этелле. Алайда немелери, башчылары, сора алай неме этгенден сора, общей сложности, орусча айтайым, 25 кюнню тургъалла муслиманла немеге алыб, тёгерекге алыб ол немелени. Ол немелери айтханды да, башчылары айтады, Кааб ибн Асад: «Мен юч зат кёреме», — дейди. Ол осадада тургъандан сора айтхан этеди адамларына: «Мен юч зат кёреме», — дейди. Биринчиси, не да сабийлерибизни да, тиширыуларыбызны да барын да ёлтюребиз да, дейди. Къамаларыбызны алыб, бир адамча муслиманлагъа чыгъыб уруш этебиз да, не да хорлам берир Аллах бизге, не да хорланырбыз деб, алай айтад. Не да экинчиси, дейди, экинчиси, дейди, чыгъабыз, дейди, немеге, къазауатха. Къазауатха чыгъабыз да, тоже къазауат этелгенибизча бир къазауат этебиз да, не хорлайбыз, не хорланабыз, дейди. Не да ючюнчюсю, дейди, барыгъыз да билесиз, дейди. Ол керти Аллахны келечиси болгъанын. Барыбыз да динни алабыз да, дейди, и сабийлерибиз да, тиширыуларыбыз да, рысхыбыз да, бары да кесибизге къалыб, Аллахны келечисини динин алыб джашагъан этебиз деселе, огъай, огъай деб, бирин да джаратмайла. Бирин да джаратмайла да, сора бир кесекден Файгъамбаргъа, Аллахны келечиси, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этелле: «Бизге бир адамны бери ий, — дейле, — сахаба да, ислам динин алыб тургъанды. Кёб заманланы была бла джахилия заманда тенглик тутуб тургъанды да, Абу Любаба деб. Аны бир ий, бизге аны бла бир оноулашайыкъ», — дейди. Сора Абу Любаба кириб, къалаларына келиб келсе, кёреди буланы, сабийлери джылай, тиширыулары джылай, болгъан, ол орусча айтсакъ, болгъан паникада. Сора соргъан этелле мунга: «Эй, сен не кёресе, бизни къалай кёресе?» — десе, Мухаммадны, алейхиссалату уассалам, хукмуна, оноууна тюшюб, сдаваться этерге кёремисе десе, хо дейди да аузу бла, сора къолу бла былай этеди. Типа, сизни ёлтюрген этерикле дегенча. Сора алай этеди да, алай этгенлей къыйналады. «Мен Аллахны келечисине хыянат этиб ма алдым, аны не этерин билдириб», — дейди да, чыгъыб къачыб кетеди да, барыб кесин межгитге байлайды. Барыб кесин межгитге байлайды да, и алай айтады: «Аллахны келечиси мени иймесе, — дейди, — бу межгит немеден, бу чырмалгъанымдан, мен былайдан кетерик тюлме», — деб, кеси кесине алай айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам муну сакълайды. Бу да джокъ, хапар да джокъ. Сора былайда былай этиб алгъанды да, былайда былай этгенди дегенде, Файгъамбар ол сагъатда айтханды, Аллахны саламы болсун анга: «Меннге келгени болса, мен Аллахдан кечмеклик тилерик эм мунга, а былай этди эсе, энди Аллах муну кечерин кеси сакъласын», — деб, 6 кюнню ма алайда межгитде тагъылыб тургъанды. Ол Абу Любаба былай этгенликге, туруб, туруб, 1-2 кюнден не этерге билмейин, ол джюреклерине къоркъуу кириб, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам оноууна тюшген этелле была. Полностью сдаваться этиб, тиширыулары, сабийлери, кеслери да тюшген этелле. Тюшселе, Аус деген ол племя, ансарла келелле мунга: «Эй Аллахны келечиси, сен Бану Къайнукъаны башына бош этиб ийгенинг да ёлтюрмейин. Ала Хазрачны союзниклери болуб тургъан элле джахилияда. Была бизни союзниклерибизле. Сен да быланы башларына бош эт да бир ий, о бирлеге этгенча, кёб болушуб тургъан элле была бизге», — деб алай айтады. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады алагъа: «Ичигизден бир адам оноу этсе, разымысыз?» — дейди. Алай айтса Файгъамбар, хо дейле. Сора айтады: «Саад ибн Муазны чакъырыгъыз», — деб. Саад ибн Муаз ол къурайшитле бла ол ровну юсюнде къазауат этген сагъатда биреулен садакъны атыб ийиб, келиб, къолуна тийиб, къан тамырын затны джырыб, къолуну да джаралы этиб, сора бир да кючлю къан келген этгенди. Ол къан келгенде, къанны тохтаталмайын, Аллахха дуа этгенди. «Эй Аллахым, сен мени ёлтюрюб бир къойма, мен ма бу Бану Къурайзаны, чууутлуланы артлары болгъанын кёргюнчюме дери ёлтюрюб къойма», — дегенде, ол джарасы тохтаб, неме этиб къалгъанды, къаны келмей къалгъанды. Сора а кеси ол Бану Къурайзагъа баргъан сагъатда къазауатха бармагъанды, юйюнде къалгъан. Сора Файгъамбар алай айтханында барыб, Саад ибн Муазны алыб келиб, къолу былай кёбюб тургъанды. Къаны келмегенликге, къолу бла уже уруш эталмагъан. Келеди да айтады: «Эй Саад, мен ма быланы оноуларын сеннге береме», — дейди. Алай айтса, Саад айтады, бери къарайды да муслиманлагъа: «Эй муслиманла, мен этген оноугъа разымысыз?» — дейди. «Разыбыз», — дейди. Аус кесини тукъумуна бери айланады да: «Мен этген оноугъа разымысыз?» — десе, «Хо, разыбыз», — дейди. Сора бери Файгъамбаргъа айланады да: «Эй Аллахны келечиси, ол мен этген затха керти разымысыз?» — дейди. «Хо, разыбыз», — дейди. Сора алайда Саад радыяллаху анху айтады: «Болгъан акъылбалыкъ болгъан эр кишилени барын да башларын кеселле, — дейди. — Болгъан тиширыулары къулла болалла, рысхылары да муслиманлагъа юлешилелле», — дейди. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Сен ол Аллаху Тагъала этген оноуну этдинг, эй Саад», — деп. Сора айтханыча ол муслиманла уллу чунгур къазып, ол джыйылып тургъан ол пленный чууутлуланы бир кесек, бир кесек чыгъарып, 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 барын да ол чунгурда неме этип, башларын кесип баргъан этелле. Айтханыча ол Хьайй ибн Ахтаб ол немеге келип айтхан этген эди да Каъбха, къурейшли кетип къалгъаны болса, мен бери сени къаланга кирип, сени бла къаллыкъма деп. Айтханыча ол чууутлуну тамадасы, ол Бану Надир племени тамадасы, сёзюне толу болуп, мунга келген этген. Мунга келип, муну бла бирге тутмакъгъа тюшюп, сора ёлтюрюлгенин айтханды да: «Мен, — дейди, — Мухаммадха къаршчы барып, Мухаммадны ёлтюрюрге излегениме сокъуранмагъанма, — дейди, — бир дакъикъачыкъны да. Джангыз мени терслигим, — дейди, — мен Аллаху Тагъаланы буйругъуна къаршчы барып, ол Аллаху Тагъала хорлам бергенни хорларгъа излегенимде болду мени терслигим. Аллаху Тагъала къаршчы барып, мен Аллахны хорлаяллыкъ тюлем. Ма ол этгеним терс болду. Эй, Бану Исраил, — дейди, — эй, чууутлула, — дейди, — сабырлыкъ этигиз, башыгъызны энгишге иймегиз. Ол Аллах берген буйрукъ келип турады сизге да, башыгъызны ёрге кёлтюрюп, алай ёлюгюз», — деп, сора ма алай аны да ёлтюрген этелле. Ёлтюрелле, ол немелерин чачалла, ол болгъан рысхыларын муслиманла юлешелле. Аны ызындан ол кюн уже кёб турмайын, Саад радыяллаху анху ауушады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, Саад ауушханында Ар-Рахманны аршы къалтырагъанды деб. Ёмюрде тюшмеген джерге 70 000 мёлек тюшгелле джаназасына, радыяллаху анху. Ма алай этиб, 25 кюнден сора Бану Къурайза, ахыр чууут племя Мединада, ма алай этиб, ахыр чууут племяны артын этгелле. Айтмай къалгъан былайда, ол ровну юсюнде къурайшитле бла ол къазауат бола тургъан сагъатда аллай бир неме богъан этгенди. Ситуациямы дерикме. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, кече да ол миллет арыб, эртденден ингирге дери уруш этелле. Ол ровну юсюнде ким ары ётед, ким бери ётеме деб, была да тыйыб, кече да сакълаучуланы къойгъан этгелле алайда. Бу джерде экеулен, бу джерде бешеулен, бу джерде ючеулен, былай тизилиб, кече бла чабыб къалмазча киши, алай тутуб тургъалла. Сора къурайшитлени бири айтады, мушриклени. Мен, дейди, кечелени биринде биреуленни кёрдюм, дейди, былай кёлеккесин, сюелиб тургъан. Ол кёлеккесин кёрдюм да, дейди, садакъны неме этиб алдым да, урдум, дейди, анга. Барыб анга садакъ тийди, дейди. А бу не джыгъылмады, не къалтырамады. Сора энтда бир кере садакъны алыб урдум, дейди, бир кесекден. Энтда барыб тийди, дейди, энтда къалтырамайды, дейди. Не тебмейди, дейди. Сора ючюнчю кере да алыб, ючюнчю садакъны атдым да, ол да барыб тийди, дейди. Ол да къалтырамайды, дейди. Не зат болду бу, не сейир болду бу деб, сора къараб тургъанлай, бир кесекден энгишге тюшдю, дейди, ол. Энди сахаба айтады. Кечелени биринде, дейди, уай, ол кечени ортасында, ол киши кишиге чабмагъан заманда, намаз этейим деб, намазгъа уюб, намаз эте тургъанлай, Къуран окъуй тургъанлай, келиб садакъ урду, дейди. Сора тохтамадым, дейди. Къуран окъуй турады, Къуран окъуй турады. Къуран окъуй тургъанын тохтатмады. Сора бир кесекден энтда бир садакъ келиб чанчылды, дейди. Энтда тохтатмадым, дейди. Сора энтда бир кере ючюнчю келиб тийгенде, дейди, окъуб, ол аятны ахырына дери окъуб бошаб, рукума да, сужудума да барыб, сеждемде, дейди, ол неме этиб тургъан адамны уятдым, дейди. Ол къатымда бири къарауулда, бири джукълаб турады. Ол джукълаб тургъанны бери уятдым, дейди. Неге уятдым, дейди. Уаллахи, мен не сеждеге, не рукугъа бармай намазымы этиб бошаргъам, дейди. Файгъамбарны аманаты эсиме тюшдю да, дейди. Ма сагъат намазда сюелиб тургъанлай, ол къаным кетиб, ёлюб къалсам, бу да джукълаб тургъанлай чабаргъа боллукъ элле да. Ол аманат, ол асыры кёб къаным кетгенден аманатха хыянат этмейим деб, аны бла дженгилирек намазын этиб, ол адамны уятдым да, дейди. Сора ол адам бери айланыб, ёрге сюелиб, мынга къараб башлады, дейди. Радыяллаху анхум. Ол намазыды. Биз намазны этсек, юч кере «Субхана Раббиял Аъла, Субхана Раббиял Азим» деб айтылгъан барды. Аны бир сёзню айтханча алай айтабыз. Бу, дедик, къачаргъа излейбиз. Сиз билигиз, адам намазын дженгил этиб, не байлыгъына байлыкъ къошулмагъанды, не саулугъуна саулукъ къошулмагъанды, не рысхысына рысхы къошулмагъанды. Ол Аллаху Тагъала мен алагъа разыма деген адамла, Къуранда, сахабала, намазларына ма алай богъалла. Дженгил этиб кетген тюл, бир минутну ичине тёрт рекагъатны, садакъ келиб чанчылса да, Къуранны окъуй турама деб, ол эте тургъан намазын тохтатмагъанды. Намаз этген сагъатыгъызда намазны хакъын беригиз. Рукуну руку этигиз, сеждени сежде этигиз, къыямны къыям этигиз. Эм азыды юч кере «Субхана Раббиял Аъла» деген, эм азы. Аны хар бирин сеждеге баргъандан сора заманында айтыгъыз. Не джолда айтыргъа керек тюлдю, не да барын да бир сёзню айтханча «бурр» деб дженгил айтыргъа керек тюлдю. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.